Waama diggoona beetote oogeet Kafi Televizhiina dedaabbechi noot. Kafi Televizhiina dochu gooroch qanneet haninoo yecha giddeton. Haninoo yaabe Mihret Maammiyaago Gaddam taane, ciirooch bedaana gallaame gooro hanina waano bi shimmoona. Kitaamitooch goree qechiyo shuune malloon borshibbi halloon Tophiye Goye Shuunena'ochi Korporeeshinoona Boongi gattooch barbare qoppoona shuunee beet qoyte imechina'o getteete. Eb gooroch 200 shuunechino goree wottina kotee shuune malle halloon getteete. Taammene Beyyenech daakko beete. Boongi Goye Shuunena'ochi Korporeeshino bi diiree ishuunoon kottit bojji giixaani yaashimtoyach barbare maayi yareena'on qannayoona goye qiicinoon giddiye shuunoon gabaatii beete. Ebino shirte maayi yareena'ona 16 shaaheenon qannayii giddii beeto tunoon gorechi qiiho bekkiihe. Goro shuunoon bi kottit gutte ageno yahach 37 miiliyoona 744 humoye dambe biro akkaawuntooch gimo getteete. Korporeeshine inde shuune shaaddech doono Asires Asfay gettoochena barbare shaahech maayi yareenoon budooch weddiye shuuno hin gooroona gabaate beeto tunoon biriitone. Goro ruuzoona baach 8 kuntaaloon danoono gettitone. Ebiyeno ubba hinnatooch 36,000 kuntaale maayo magaazinooch gimoon daakkoona. Giye guudhenocho yare weddiye shuuno shuune beeto tunoon doono Asires gettitone. Xure yaroon qanna'on beqqimona gettiti doono Asiresi neetete 13 maayi woqqi xallaye illi betireena'o gabaate beeto tunoono biriitone. Baro goro gabaati beet shuunena'ocheeno shuyi alli attoona maayon burocheti ji'i buchi xallayi beet kombaayineroon giddiye shuuno hin gooroona gabaate beete itone. Eboommi shuunena'o gabaatemmona wodde kitaamite beech gurmaasheena'ocho shuune malloo qechoono gettitone. Andi 200 gooree wottina kotee shuunechina'o hin malloon danitina'o tunoono biriyoona. Ebochi taggoocheeno ibbaateetina'o immiti qoytoona eboommi goro kitaamtoochi gimona barbare qoppeena'on doyi beetina'o tunoono gettiteete. Ebiyeno boono qelloon boono hakkoon hini shuune malloo daneetina'o gettiteete. Maccoona gibeneetoo shittetoona iberciinoon xepho tuniti nalle gaacoon shakkiyooch kotteet shaadde shuuno kuppi qaxriyo qaammo tunoon Gimbe Dubbiye Nalle Kexo arichite. Nalle kexo besheet 9 agene daggooch 1475 koberena'och maaco bi beshoon arichite. Fitsum Teshomich daakko beete. Macco ibercinni gaacoon danooch sheere kuxina'och masherooch hamo qachiyan mooshone. Miixeeto tatoona nalleeta miixito wotta sheere kaattoona echeemmooch tuniyo wotta sheere kuxowaane uye. Ebchi xephoona natooch ciichiya bede kobero yammoona nalle kexina'ocho. Gimbi Dubbiye Nalle Kexo baajete natti 9 agenoona 2200 hukkoona yare koberoon ciinooch icheet yamooche 1475 koberena'on ciino bi hakkoon Dubbiye Nalle Kechi pirezidaanteno doono Buzaayo Mangash biriitone. Noo nalle kexo hukkoona 741 kobero, yareeroona 1279 kobero, wulla kicoona 2200. Ebi kobero giddemmoniqi yamo beechitoocheena hagoor 1573 kobero giddete. Ebiche maaco daneto ando 670 koberone hukkoona. Yareeroona 805 koberone. Ubba kicoona 1475 kobero maaco danete. Waam 3 ageno wee awuddine hicenatooch besheto hukkoona 26, yareeroona 72, bulla 98 kobero awuddine hicenatooch beshete. La ebin noo gawaatit gawaato balle kishooche ciinemmona 93.76% gawaateto beetunoone, noo shuune riipporto diishii beeto. Pirezidaanteno daakkoona eb agenena'ona 300 humoye dambe biroon qalaaxoona naxoona taate sanduuqooch giijjo hakkiyoono gettone. Kobere meeto besheet natti gooroona goomimmona bartino bekkeyano tunemmona yareeroona ikkaafo bekketo tunoono biriitone. Gijjo qalaaxeechoona ubba maca taatooch, taate sanduuqooch giit gijjo 9 agene raggooch 354,056 biro taate sanduuqooch giito butuno noo kore kexooch beet yechi gijje gami kichachi bochona taate kaazenooch giite. La anno ebe giddeti koberoon, hagoor giddeti koberoon anno ba shayinatooch giddeti koberoona goomi ciinemmona woddo bartino aallo tunemmona wodde bartino aallone. Hukkooche giishechomon ketteqi shapi iddaneet mooyo beete, yareeroocheno wotta giishechon kaama dagalliqi giddeto beete, hukkoona beet mooyo Wushe katto ana beet moyo gaara kuch beeto tunemmona bekki beet moyo tunemmona yareroona wotta dagalle gidde beet mooshon ciinnimmona woddiqi no nalle katona wodde mooshon yareroon qari yechi gidde beeto kenameche biisho ikkenno guttino chena wotta shoyeta gon ebi gutte mooshona yarerona aaf gidde beetoche hagor giishechon kaama dagalle giddeto be tunoniye no la xiishito. Baregawna nalle kexo dubbiye qeejjuna ibaariyoona 2014 maare naatooba kottit daakke xootte shiille gofo yechet gooroona tooce qayo maccooch shittet gaacon immi boochoona erito hallito bi tunoona moyoon kuxoona bare shuuraro kottiyoono Kafi Televizhinooch biritone. Ebi gaacon maccooch imooch nooch beet xootto and beetinoona hini aaf gofeet xootto gutte xootte shiillo bache maccooch la kaame ibercinon imo kaame bekke xoottooche naane and beeti nallecha doona beeti xoottona taatiyaano bi tunoona xootto haddo giishecho bi tunoona nallecho xoottooch giqqi maccon kaate gorona deenooch gaaco imooch xootte shiille aallittinoona dubbe taatona xootte shiillo darki emooch yechet yame boochona gutte xootte shiillo gofo kotteto tuneta ebi gofo kotteto wotta kesho keena 2014 maare naatooch kotte qi gutte xootte shiillo kosaye kashe kexo dhaabire kexo inna aaf qacha beet qati uxiroon daakkona ebooshin gofe shuunooch beshet kontraktero 2014 maare naatooch doomiqi shuunooch giito beetoneta kontraktero ebi shuunon xuqqi ciiche bi qayirtoona and kontrakteroona shuuni beet koore kexona daggooch beet moyo and hini beshet agene daggooch kuxeto tunemmona moyo kuxe ito tunetana daakkonalla dabbim shuunon dabbiyooch dubbe taatoona tokkiqa bare kontraktero giresh beet shuunon dabbi bichichemooch yibbaato daggooch beeto no tunemmona ibishahi gaaca immi irite xebbet xoottona kuxona daggooch becha hagor yixiyangene daggooch wond damba gettet koboro giddeta maaco immeqqa icheetono waa beet keejjagene woy abdine woy ceenatooch ichi maaco imooch ando yamoycha ashurana no beeto bi tunoni taabirimo. Xugge shuune shaaddeechina'och iqqoon qoppiyoona gaaco imoocha bekke beet irtoon biishooch shuuno qaawimotinon Addi dubbiye pablik servisoona ashigaanne koore kexo arichite. Besheti qemina'och giibe yaggi xugge shuune shaaddeechina'och qoppe xoobo tooccite. Dubbiye taate dane mooshooche danetaanon Habtamu Woldesillaase. Qoppe xooboon timo tuniyoona sheqqe shalligoon immite dubbiye peebilike servisoona ashigaanne uumiye koore gechi wulleeno doono Mangasha Maariti dubbiye daggooch beeti yaashabaatte xuggeena'och beeti shuune shaaddeechina'o daggooche andi beeti hinnoona 25 shuune shaaddeechina'o qoppiyooniye bo malleteto. Qoppo peebilike shuune gawaatooch xiishoona shaggittine irtoon biishooch eboommono koteti gooreena'och riforme shuunoon xiishi hariyooch ooge gido hallo hakkimotinoon doono Mangasha Maaritiyo malleteetone. Dubbiye ille inde qeejjech doono Gerremo Gabri boqo doona shuune gawaatiye shafiroye maat dabe daggooch gibeeti xugge shuune shaaddeechina'o afaafineti kaattoona boono dabooche keyoona tato qaawimotinooni kiiri shalligichoona eecha noo beeta iyone inde qeejjechina'o booya dojja noo beeta boono dabooche wottiyaane shuune shaaddeechina'on sheerooch giddiyeemmo noone itone. Ille inde qeejjech doono Gerremo Gabri ebi hinnoona xugge daggooch wodde naton gawaatebe yagiti tunebaani andi gooroch qaaweti daachon koberiyo hakkaane shuune shafire toommooch tateti shaaddo sheeroon ebbita giyeemmotinooniye bo kiiri arichito. Sheeroon guyyaane macce masho woye boono eeno 18 nato bedaane nalleefeena'och xugge beelletoon imoona boono shiijjeti showoon dufi bare kitamitooch hammeemmooch tuni beeti xuggeena'o boono shuunooche boono kisheemmocho meqqeqi arichitone inde qeejjechina'o. Dubbiye Biltsiginne Paarti gatte koore gechi wulleenoona taate inde ceekkech doono Asiraat Addemi boqo doona gaace immi hinno afaafineto xurechoona daacheechi koberoon maccoochi koberiyoona maccoochi wochiyoona tateti kaattoona bekkee beeti hariyoona digene shappe aayeena'on ceechoona galame qeejje yamoon kaameti kaattoona gawaatoona macce digaaniyoon ceechi xiishiyo kiimmi xoobo tunoon tiijjoona xugge shuune shaaddeechina'o boonoch icheti aderoon kaamoona keyoona shuriyoon quyeti hinnoona gawaatiyo besheta maccoona taate toommooch qayinoo tiiji beeti shuuneena'on meqqeqqo qaawihe itone. Dabbiyoono riforme shuune shaaddiyooch hariyoona iqqe uumiyoona daachon koberiyo qaawihe itone doono Asiraat Addemi. Ciirocha dubbiye qeejjechino doono Gerremo Gabri taate showe masho gubboon xuppe aalliyoona qaawiyaane gaacho sheeraalli qoodoona gamichoona taatoon mego tunooni xiishoona harooch shuune beeti shuune qoppechina'o yaabechina'o taatooch giye shakkiyoona taate sheenooch boono tuneemmocho ceego beshichi pe goorooch bekketi aayeena'on afaafineti kaattoona hiicoona eboommono taatoona maccoonooch kaamona gaace imo qaawiye itone. Gooro qaawet beellittinoon xiishooch giibet uume shuuneena'o daaticho tuno ubbe shoyaashina'o ane quyeemmotinoon taate dane gaaco arichite. Kochi beelle shijjeroon aafiye gaboona Xaaliyaanoona beelle niheena'o kochi wochiti Yangixaphish 27, 1933 maare naati gine dambittine deco tunoona baare beemmotino birete. Woraafe taate dane mooshooche danetaanon Antene Fiqaadi. Tophiye ubbe kiinoona bi wuroon quyoona beelleena'ochi damoona shaawushoona oogeya beetina. Ebicho shiche Tophiye beelleena'och oogoona galleto qaawihe. Ebich bechit beelleena'on shalligoona keriyemmi beelleena'on halloona bi ana mittino quye dabbeemmo tuniyooch faashiste Xaaliyaano uuche natina'och kacoona aalliyoona axxe bi bushiishochi qiicoona neexet Yangixaphish 27 timo tuniyoona deco ooge deco tunoona baarehe. Ebi dambittino irtoona shaacoona shachoonon haa'iyoona ettena'on beshoona danetona. Ebi gooroch Tophiye andire mooyon dabbiyoona beelleena'on halloon dambittinoono koberiyaabe danehan. Mandiroon haa'iyoona Hiddaase gaboon ibero tunito mocere dukkoon aagete maccooche uuchekishon buchichon bechi heetammo bi waanjette xaa'och quyeetooye beshe daachoon koberiyoona maayi busharittinoona Tophiye biltsiginnoon xiishimmo katemeena'ochi qeddoona goorecho tuniyoona shaddim beelleena'on andi gooroch hallaabe danehan. Abbeena'o damoona shaawushoona boono bechit beellittino andi gooroch caajjoona ariyoona gaawi daqqooch shaddebeete. Dane ikkittinoona dambittino quyoocha hanaacho yaachichoommon Tophiye beelleena'o beetete. Showoch, ayyeroch, baahire maacina saybere baroona 24 saaton qannoona Tophiyen quye beet Tophiye shiijjereena'o ceennitina'one. Tophiye biichi beet gaannon bariyoona gamini kaattoona gaacoch heechiyoona biltsiginnon xiishiyoch qiicce beet bare beelleena'ono hallitan. Bi aacon bi gijjoona qiiccoona meeti irseena'on beshoona hiddaase gabon gaawe daachoch bechit shiijjero ubba beellon. Tophiye biichi beet gocheem showon baado qeejjaanon qaawom yeeyoona teknolojin gaachoona qaawo yooyon uumiyoona maaybushaartinon xiishi beeto, gijje shiijjon koonji shuunoona gaawo yaroon gaachoona Tophiye meenoona ejjo ebommono daadde bechoona afech maayi qaaton ceechoch qiicce beet gochi qeechona shiiji qeecho beellon. Barbare investimente gattoona uumiyon geddi beeto, bi uumit daachon showaashoch shakki beeton. Agete gabiyoch Tophiyech yeeyon giddiyoona maachi showe shaddon dani beet gaannechona shuunecho beellon. Tophiye halle gaannon showe dechina showe tookki gaannon bariyoona gijjoch shaddoch shuune beeto beellon. Tophiye bi indeechi beelleena'on bi oogiya beet hinnoona hanachichona yaachi beelleena'ono oogiyoch qaaro geehan. Noonihena'och beellittine gatiyon no qoccammo yich boono dambittinon shalligoona baachitoniyaano, hanach kaame boono ciinnimmo gaata waama gatiyo qoccetone boono gettemmoch no tuni gaatano. Hanach Tophiye beellittino yichichoye oogetona gaminnito macce qoodiyon meetikkaattenoona echemmone. Bi bushiisheena'o ootta bi echeton ubba qocci doyoona kiino beetona halloona afaafinoona toococh shakkiyete. Doye shiijjeroch immi shuuraarikke kottiyo hach doye kexina'och xephe uumiye irteeno biiche bewomon Bitti dubbiye doye koore kexo arichite. Koore kechi wulleno doono Zegeye Belaach 57 ikkinne daqqoona shabaatte guttinne daqqe doye kexina'o dubbiyoch beemono biriitone. Ebosh daggocheno meetina'o xephe uumiye irteena boono daqqo yedech boono beemono gettitone. Xephe uumiyeena'on ceenanon doye xurittinon xiisho hakkaano bi tunemmona showe daqqoona doye shiijjeroch immi shuuraarikke kottiyon intiijjitone. Dubbiyoch giidoona gijjoona bemono qiicce dego icheta wodde gaannon kica daachech gawaato gawaate beteno itone. Kicet gaannoona xephe uumiye shappo bekke beet doye kexina'och wochi uumiye shuuno shuune tutunono biriitone. Dubbiyoch dane beet gaannechino daggoche Didike bune investimento 65 miiliyoone bireyo dambe woxxoona gofet doye kexon shaahaanittinocho tiijjitone. Haano no daneto Qaab Rediyoona Televizhiine Koco Boongi kattochene. Politike partina'o shawe gaachittinon xiishoch waanjoona shuuno qaawommotinon politike partina'och goge mikkire kexo arichite. Nexannetina Ikkulnet gettet parti, "Kuphe parti, kuphe taato, kuphe shawe" immi shimboona guttinne kote iinjon Aduwe gine dambittine shalligocha gidditete. Tophiye haane gaacoche danetanon Taamiraat Hayile. Politike partina'och goge mikkire kechi kicechino doono Selemon Ayyel eb gooroch bo getitommon partina'o barbare gooreena'och shawaashina'och iibaariyo ikonomina politike gaachittino xiisheemmoch gallaame shuuraareena'on geddibe yagitete itone. Partina'o taatittino, iberittinoona ikkittine yiipheena'o quyeta dabbiti richo woyemmoch ooge heenon kaachi beetina'otinon gettichi, eb shuuraaro kuphita dabbiyemmoch degeyoona shuuno qaawommotunon tiijjitone. Parti guttinne kote iinjoona shawech gaaci maaceena'on bi beshiyemmotunon gibeneho itone. Wure Quyechona Taatittine Parti kicechino Dokter Abdulqaadir Adem eb gooroch bo getitommon parti bi kocetoche kotti Tophiyechona dabbiti diggittinoona politike qoco uumemmoch bi qoode heenon kechi beetotunon biriitone. Diggittino quyet politike shallige shaddiyoona barbare irteena'o biiche beyagon gettit kicechino, ebin dabbiyoch qoodech quxina'ona tookki waanjiyoona shuune beetotunon malletitone. Parti shawe tookki boyye komishinoch qoode beeto bi tunon malletechi, ebiyo kuphita dabbiyemmone itone. Kuphe parti kuphe shawen halloch ooge heenechone iti kicechino, parti biin kuphiyoona shawech uume shuuno kaamemmoch bi heenon kechemmotunono biriitone. Biltsiginne Parti dimokiraasi qoce uumiye gatte wulleno doono Mellese Alem bo qoodoona, Biltsiginne Parti bare partina'ona tookki shuunoyich mashaamit hinnon bi hallon gettitone. Partina'o shawech mooshe toommoch gogona boono shuuno hakkim hinno halleyon malletechi, Tophiyech kuphe dimokiraasi shafiron xiishiyoch parti ubbe qoodech quxina'ona tookki shuunoyich koonjo biimono digenitone. Tigiray Dimokiraasi Parti kicechino Dokter Aregaawi Berehe bo qoodoona, Aduwe ginoona maachi etton wusho hakketona qaabbe hiddaase gabon toociyoch no beddeto ikkittinon no bekkiyonane itone. Gogona no shuune gaata amshe irtonona beshon hakkiyon it kicechino, ebin kuphi dabbiyo ubbi waane quyemmotunon malletitone. Boore Dimokiraasi Parti kicechino Dokter Mebraatu Alem bo qoodoona, dabbiti diggittinon xiishiyoch Wure Quyechona Taatittine Parti bare partina'ochi shaahaaniyo tunemmone itone. Innat gettebet parti pirezidaanteno Dokter Seyfe Sillaase Ayal bo qoodoona, shawechi ikkittinon xiishiyoch ubbiyoona wullittinoona shuuno qaawihe itone. Parti guttinne kote iinjoona Dokter Abdulqaadir Adem wochinnon kicechino tuniyoona kaaccite. Parti neexechona quyechi oditona boshe komishine naayina'ochi kaacon geddito tunemmona ciirocha tachet parti qeejje ba'on kachite. Oogeet no aade dabbechinoot gooroch no qannetaane nottush dabbitinon shaaheete haanenon yaababe Mihiret Maam yago geddetechit no aade qannenon tookki gallaame gooro.